Ini tenang-tenang. Tenang-tenang. امش في طريق الله. Berjalanlah di jalan Allah. ولا تبال أحدا. Jangan pernah pedulikan apa kata orang. فإن لكل شيء محبا ومبغضا. Karena setiap seseorang itu pasti ada yang mencintai dan pasti ada orang yang membenci. Padâna empèyan maghi andi' dhunnya, ghâruwa abâsaghi sapa sè èajhâk bânta. Mon èajhâk bânta jhât pabisnis, ocol kabbhi. Satèya dâ' remma arghâ rèkano ghân bârâmpa satèya. Mon mobil nga'-nga' rèya, ta' arapa. Kè mon sè èbâsaghi sè èbâbâ, sè èadâ'ân sampèyan jhât rèng tanè ta' andi' apa, jhâ' bântaè kadhâ jârèya. Satèya motor ghân sè anu, arowa bâk-sèksèk, Pak. Bâ kan iyâ, jhâ' rèng abânta bân rèng ta' andi' abânta pèssè modhono. Kan berarti kan tidak tahu diri dan tidak bisa menempatkan diri, kan begitu kan? Makanan wajib nèka ponapa? Baju wajib itu apa? Èbâjâng gitu. Makanan wajib. Empèyan jhâ' ngènom obat mon ta' ngakan. Mon ta' cot-krocot, tandabun, ya. Kan bâdâ sè ngoca', "Ghur, makè asuntik, ah. Sudah sarapan belum?" Kan èko lagi. Jadi, mèyan jhâ' wahanat sonnat, jhâ' jâng-bâjâng sonnat, mon ghi' ta' wajib. Sè wajib laksana'aghi ghâllu. Padâ bân ta' pas, apa bâjâng id, dâ' emma' aro. Wa punya, wa. Allah, ya ta' pas. Apa bâjâng tellas. Encan malaèkat, enjâ' panjul ngepakè. Jadi, ta' langkong, ta' langkong, bhunten ta' nyinggung, Ka', kè ngongghuwân. Mungkin jhâreng biyasa nyaman la pangajiân. Pangajiân ka'dinto kan bânnè namong tabsyir malolo, bânnè mubasyir malolo, tapè munzir, inzar, kodhu bâdâ peringatan. Nèka ghi' belum disentuh masalah perjualan, penjualan narkoba sangat bebas di bawah. Belum ini. Belum tersentuh bagaimana HP itu sudah bisa dibuat judi. Belum ini. Ya. Mandhâr bân salamet, ah. Enga', Cong, Mas Tete numpak sepeda. Iyâ dâ, iyâ. Ya, pokokna la iyâ ghâllu, èngghi ghâllu. Èngghi. Masyaallah. Mandhâr bân salamet ana' poto kita. Èngghi. Ka'dinto bur-lebbhurrâ Allah ponapa? Mon ghulâ bân sampèyan terro èkennèng sèrana bân Allah, palebur abhânto orèng bân mabhunga orèng. Pastè kita èkennèng sèrana bân Allah. Bahkan malaikat akan berpihak kepada kita. Mon ghulâ bân sampèyan nèser ka orèng, èsto ka orèng. "ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء." Pabellas sampèyan dâ' ka makhlok-makhlok sè bâdâ è bhumè, makhlok sè bâdâ è langngè' bellas ka sampèyan. Ya, malaikat itu kan ndak mungkin bisa bertindak tanpa izin Allah, kan begitu kan? Berarti mon bellas ka kita, berarti itu berarti sudah tanda bahwa kita èkabellasin bân ajunanèpon Allah. Mangkana tadi itu qari'ah adhâbu nèng è dâlem ayat Al-Qur'an maos, èmaos ghellâ' ka qari'ah. Tahukah kamu siapa orang yang mendustakan agama? Satu adalah orang yang selalu menghardik anak yatim. Dua, orang yang tidak mendorong untuk memberi makan terhadap orang miskin. Dhâddhi, mon cè' bengngès ka na'-kana' yatim, bân ta' toman ari' berri' ka orèng mèskèn, nèka berarti pèra' ghun bhântana dia orang yang beragama, tapi sebenarnya dia mendustakan agama. Artèna napa? Ta' paduli. Ghulâ bân sampèyan nèka odi' è alam dhunnya nèka jhâ' odi'ân bi' kadhibi'. Jhâ' odi'ân bi' kadhibi', kita harus berbagi. Mangkana ghulâ bân sampèyan nèka èberri' pelajaran mangkèn. Bâdâ pangajiân malem arè mangkèn è ka'dinto, kèyaè ka'dinto para rabu ingin berbagi sareng panjhennengngan. Bânnè èkadhibi'ânna. Bânnè èkadhibi'ânna. Panjhennengngan sè ka'dinto para rabu mungkin bânnya'an sè bânnè wali santri dâri lowar-lowar, dâri Duko entar, bahkan bâdâ sè bânnè dâri Duko, bânnè sè dâri kampong ka'dinto bisa hadir malem arè mangkèn. Apa? Hanya untuk menikmati bân ngajhi sè bâdâ bân bisa alaksana'aghi polana pola bisa mampu alaksana'aghi pa-ponapa sè èajhi malem arè mangkèn. Akhèrra pas abhâreng sareng hidayah. Muslèh nèka ghun madâpa' hidayah dâri Allah. Ya, Nabi Muhammad bhâi èdhâbuwin sareng Allah, "إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء." Bâ'na jâ Muhammad ta' bisa berri' hidayah ka orèng sè èkacintai bâ'na Muhammad. Tapè Allah sè abherri'na hidayah dâ' ka orèng sè èkasokanè sareng Allah. Mangkana kaulâ bân ajunan termasuk orèng sè èkasokanè sareng Allah. Èkasokanè, èparèngè hidayah. Mon ghun andi' binè nyama Nurul Hidayah. Bânnè, bânnè. Kèng hidayah nèka harus dijemput. Dijemput ghuru apa, na, rabu, bârâmma? Paksa, èntarèn. Enga' malem mangkèn ngènto èpaksa. Èntarèn, mandhâr ollè hidayah. Nèka bâk-bâdâ'ân kajhâdhiyân-kajhâdhiyân para rabu. Orèng-orèng lapangan sè ghi' ta' sadar entar ka pangajiân, pas èpaanu atèna. Langsung atèna ka'dinto akhèrra èpamèrèng dâ' ka kabhâghusân, dhi-budhina pas dhâddhi rèng bhâghus, sè asal dhâddhi rèng lapangan. Terros bâdâ orèng pangoca', "Dâ' remma carana kaangghuy bisa berbagi bân orèng laèn?" Artèna bahasa kasar, "Dâ' remma carana terro ta' cerrè'a?" Sèt mon orèng terro ta' cerrè'a, sèttong ghun pangghâli'na sè kodhu tamen. Jhâ' dhunnya panèka arta sè kaulâ bân sampèyan andi', ghuru bânnè andi' kaulâ bân sampèyan. Ghuru tètèpan dâri Allah. Molaè tètèp dâri Allah, ghuru berarti soro bâgi ka sasama. Sallè bâgi ka sasama, berarti kaulâ bân sampèyan èghântè'è sè anyar polè. Padâ bân aèng, ghuru, nyè. Aèng sè bâdâ è kolam, ghuru. Ghuru mon èkoras, kan èyèsè'è polè. Èngghi, kan? Ghuru, anapa ma' èkoras? Bisa saos kan kotor, nyè. Kan kotor sè èkoras. Ghântè'è sè anyar polè. Mangkana, mènabi zakat ka'dissa', rata-rata kèng terro abersè'anna. "خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها." Kala' artana rowa, Muhammad. Molaè majâr zakat rowa. Dhâddhi, zakat jârèya, sadaka jârèya, sadaka wajib jârèya bisa abersè'è, Muhammad, dâ' ka artana. Dhâddhi, mon kolam ka'dissa', padâ bân rèya sedekah, padâ bân kolam ka'dissa'. Kolam mon la kotor, bersè'è. Srat. Alirkan. Alirkan. Pajhâlân, alirkan. Sè bersè dâteng marè.